Эй, ямагат, Курман байрамынъыз кутлы болсын. Шу соятырган курманга деп ниетлеп соятырган малларын да Алла кабыл этсин деп тилеймен. Бу курбан шалынады Янъы Муслиманлар уллы атыннан. Бисмиллах, Аллаху акбар. Аявлы ямагат, баьринъизди кутлайман буьгуьнги Курбан байрамынъыз бан. Йорайман ден савлык, катты иман, дайым да элимизде, халкымызда тынышлык, парахатлык болсын. Буьгуьн биз Татлыбулак авылыннан келдик мунда. Бизге благотворительный фонд «Касиет» курманнан шалынган бизге этлерди берип ятыр. Алла буйыртса, буьгуьн биз соны бизим авылымызда тийисли аьдемлерге еткеремиз. Оьзим атымнан уьйкен разылыгымды билдиремен сондай аьруьв, пайдалы садака эткенлерине. Ассаламу алейкум рахматуллахи тааля ва баракатух. Аявлы кардашлар, буьгуьн кутлайман сизди шу Курман байрамынъыз бан. Эткен садакаларынъызды Алла Таала кабыл этип алсын, я Алла. Шу ерде шалынган курманды Алла Таала кабыл этсин, я Алла. Мине, Аллага шуькир, келгенлерге де сав болсын. Сондай келип кол коьмегин этип ятырганларга Аллаху Таала оларга женнетти енъил этсин. Шу этти, Алла буйыртса, аьр авылга пайланаяк. Мунда сойылып ятыр 40 кишкей мал. Бир уьйкен буга сойылаяк. Бисмиллахи, Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, аявлы ямагат. Кутлы болсын Курбан байрамынъыз. Мине, буьгуьн сыйлы куьн. Аллаху Таала эткен яхшы ислеринъизди Алла кабыл этсин. Касиеттинъ атыннан айтпага суьемен, сизди кутлайды эм курбанларынъызды мине суьйтип, аьруьв этип, ерли ерине еткерип, яхшы ислерди этедилер мине буьгуьнги куьнлерде. Аллаху Таала бизим яхшы ислеримизди, курбанымызды эм аьр туьрли хаджга барган аьдемлердинъ де буьгуьн хаджылыгын кабыл этсин.